Учӧтик Матвей Хозяшев понда талун ыджыт вежалун. Значимӧйӧн лыддьӧны сійӧ и сылӧн аймам Иван да Ольга Хозяшеввез. Долго ждали. Хотелось, чтобы это ребенок в садик ходил пораньше. Все-таки надо же общение, чтобы было с детьми. Осьны Кудымкарлӧн педагогическӧй колледжлӧн база вылын «Чебурашка» нима садиклісь кык дошкольнӧй группа позис крайлӧн «Модернизация дошкольного образования» нима программалӧн реализация. Бӧрья годдэзӧ сія уджаліс Коми округлӧн увья буракӧ активнӧя. В этом году у нас открыто 370 новых детских мест. Это в четырех детских садах, вновь построенных. Это в трех учительских домах, в которых 85 мест для дошкольников предусмотрено. И это, наконец, в существующих детских садах, которые расширили возможности для того, чтобы принять детей. Рекорднӧй кадӧ вӧлі керӧм колледжын реконструкция. Быдӧс вылӧ чулаліс кык месяц да джын. Подрядчиккез уджалісӧ лун и ой. Ну, здесь все было разобрано, здесь все по новой, все окна сменены, все полностью, и полы, и все, и все. То есть это одно из лучших, наверное, помещений сегодня. Сделано на 4 с лишним, почти 5 миллионов. Значит, из 3 миллиона выделило Министерство образования. Значит, и 1 800 000 — это игрушки, мебель. Это администрация города. Виль год вылын татчӧ локтасӧ 50 челядёк. Ны понда виль местаэз Кудымкарын пондасӧ сетчыны и одзлань. Талун администрация уджалӧ лесотехническӧй школалӧн зданнё сьӧрті. Локтан год вылын татӧн оссясӧ виль группаэз, а кык год бӧрті кыкдасӧт микрорайонын лоас строитӧм виль челядь сад. Там сейчас идут, опоры выставлены, то есть линия электропередач. Сейчас за эти выходные дни будут ограждения сделаны, да. Значит, 14 января проект на экспертизу будет сдан. Где-то в феврале-марте начинаем фундаменты закладывать. Строить будет «Квадрагрупп», пермская фирма, и инвесторами выступает инвестиционная компания «Витус». Садикын чулӧтӧм экскурсия бӧрсянь ӧддьӧн довольнӧйӧн кольччисӧ кыдз властьлӧн представителлез, сідз жӧ и аймам. Вот и Матвейлӧн мам Ольга Хозяшева оз вермы видзны ассис эмоцияэз эшӧ и сысянь, мый талунсянь нія пондасӧ быдтыны каганысӧ не коммерческӧй садикын, кыдз одзжык, а бюджетнӧй учрежденнёын. И экономитӧм сьӧм позяс индӧтны зоночкалӧн образование вылӧ. Мы очень рады, что наконец-то у нас открылись новые места. Очень хорошие условия, то есть современные, много места, игрушек. Спасибо нашей администрации. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».